प्रभुला शक्ति, य्‍हाङला विश्‍वास। खाइमै किनी य्‍हाङसे शक्ति थोरी विश्‍वास आलबा भिलमा य्‍हाङसे धेरोन दुःख याङ्मुला। खजिबा शक्ति त य्‍हाङसे विश्‍वास लतोःबा, खजिबा शक्ति थोरी त य्‍हाङसे खजिबा शक्ति य्‍हाङसे किन्‍तोःबा। थे य्‍हाङसे आघोमा धुइरी य्‍हाङसे जिन्दगीरी दुःख याङ्मुला। भिलमा यहूदी दुगुसेन दुःख याङ्जी, परमेश्‍वरला शक्ति आसे भिलमा, प्रभु येशू थार्बा पिन्‍बा प्रभु हिन्‍ना भिसी ङोआसे भिलमा, थेदा भरोसा विश्‍वास आल भिलमा। ओच्‍छे तिनी य्‍हाङ थेनोन विषयरी य्‍हाङ परमेश्‍वरला वचनग्‍याम य्‍हाङसे च्‍यागे। ह्राङनीसे ङादा दान्‍दे चु मत्ती 8 अध्यायला, ह्राङनीदा बाइबल मिलारे तामाङ बाइबल, मत्ती 8 अध्याय। मत्ती 8 ला 5 हेन्‍सेम 13 धोना ङाइ पढब लसी पिन्‍ना। ओच्‍छे य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे कारनले अगुवाई लबा जिम य्‍हाङ च्‍यागे। चुरी चुह्रङ्बा भ्रिबा मुला। मत्ती 8 ला 5 हेन्‍से 13। येशू कफर्नहुम शहररी फेप्‍खमा रोमी कप्‍तान गिक खसी, "प्रभु, ङाला नोकर काङ या चलब आतना सुखसी थलारी मुला," भिसी बिन्‍ती लजी। जमाहेन्‍से येशूसे कप्‍तानदा, "ङा खसी थेदा खम्‍ना लला," भिसी सुङ्जी। तर कप्‍तानसे येशूदा, "प्रभु, ह्राङ ङाला दिमरी फेप्‍खबाधोनाला ङा आरे। थेतबासेलमा ह्राङसे चुग्‍यामसेन खम्‍गै भिसी सुङ्जे सुङ्सैनोन ङाला नोकर खम्‍ला। तिग्‍दा भिसम ङाएनोन ङाला हाकिमला तहरी चिबा म्‍हि गिक हिन्‍ना। ङाला तहरीनोन सिपाहीगदे मुला। ङाइ कोइदा निउ भिमा निमुला, कोइदा खउ भिमा खमुला। ओच्‍छे ङाला नोकरदा ङाइ चुह्रङ् लउ भिमा थेसे थेह्रङ्नोन लमुला," भिसी भिजी। चु ताम थेःसी येशूसे उदेक तसी ह्राङदेन छ्‌याम भ्रबा म्‍हिगदेदा चुह्रङ् भिसी सुङ्जी, "च्‍यागो, एनीगदेसे ङाला ताम ङ्‌यान्‍गो, इस्राएल य्‍हुल्‍साला म्‍हिगदे न्‍हङरीनोन ङाइ चुह्रङ्बा घ्रेन विश्‍वास मुबा म्‍हि आस्‍याप्‍नी। च्‍यागो, एनीगदेसे ङाला ताम ङ्‌यान्‍गो, स्‍यारदेन लो जम्‍मान ग्‍लाग्‍याम अर्गु य्‍हुलला ल्‍हानान म्‍हिगदे खला। ओच्‍छे अब्राहाम, इसहाक, याकूबदेन छ्‌यामनोन स्‍वर्गला य्‍हुल्‍सारी भोज चबारी चिला। तर स्‍वर्गला य्‍हुल्‍सारी चितोःबा ल्‍हानान इस्राएल य्‍हुल्‍साला म्‍हिगदे चा मङग्‍यार धोपधोप्‍बा ग्‍लारी भ्‍याङ्‍ला, थेरी क्राबा क्रिङ्बा लसी स्‍वा क्रेःला।" जमाहेन्‍से येशूसे थे कप्‍तानदा, "ए निउ, एसे विश्‍वास लबा ह्रङ्नोन तगै," भिसी सुङ्जी। चुह्रङ् सुङ्बा धुइरीन थे नोकर खम्‍जी। आमेन। परमेश्‍वरसे चु वचन ढोबा ओच्‍छे थेःबाला लागिरी ल्‍हानान मोलम दोन्‍गै। चुरी य्‍हाङसे बडो अनौठोला घटना गिक चुरी य्‍हाङसे म्राङ्बा मुला। येशू प्रभु कफर्नहुम शहररी फेप्‍खमा धुइरी थेरी चुह्रङ्बा म्‍हि गिक, जुन म्‍हि रोमी सरकारला अथवा रोमी कप्‍तान, रोमी सिपाहीगदेला थे हाकिम खसी येशूदा बिन्‍ती लबा मुला। थेला बिन्‍ती चु मुला कि थेसे थेला नोकर थे या काङ चल्‍बा तबा भिबा, चु दान्‍देले नि प्यारालाइज ह्रङ्‌बा भिगे। काङ या चल्‍बा तबा सुजा हातै थे काङ उजा प्यारालाइसिस हिन्‍ना। चुला अर्थ भिबा चा थेला नोकर चा ङुबाला ङुबा टिम। हैन, भ्रआखम्‍बा, इसुसी लआखम्‍बा। थारे चुर गदे दिने जे थेला नोकर बिरामी मुला, सुखबा मुला। तर थेसे भिबा ताम चा तिग मुला भिमा चा, "प्रभु, ह्राङसे ङाला नोकरदा फन्न लउ।" चुरी बिन्ती लजी मुला। भिबा चा औदेन थेसे सेम न्‍हङग्‍यामसे अनुनय विनय लबा मुला। तिले भिमा थे इजा रोमी कप्‍तान तबासे लमा थे इजा अन्‍य जाति हिन्‍ना, थे गैर यहूदी हिन्‍ना। गैर यहूदीसे तमा थे प्रभु थेला दिमरी निबा ओते थे योग्‍यला आरे भिबा थेला विचार। ओजिलमा प्रभुसे तिग सुङ्जी भिमा चा थेला बिन्ती प्रभुसे सन्‍जी, प्रभुसे थेजी। ओच्‍छे प्रभुसे तिग लजी भिमा चा थेरी सहमत तजी, ल ठिक मुला, दान्‍दे ए निउ, ङा खसीनम थेदा ङाइ फन्‍ना लला भिसी येशूसे प्रतिज्ञा लबा चुरी य्‍हाङसे म्राङ्मुला। चुते जे येशूसे तिग सुङ्मुबा, ओजा कप्‍तानसे तिग पाङ्जी भिमा, ओहो प्रभु, खाङ्ला ह्राङ ङाला दिमरी फेप्‍खसै? ङामी चुह्रङ्बा अयोग्‍य म्‍हि, ङाम परमेश्‍वरदा विश्‍वास लबा म्‍हि, आसेबा म्‍हि, एकदम पापी, अन्‍यजाति म्‍हि। ह्राङ खबाधोनाला ङारी, ङाला दिम ह्राङ फेप्‍खसी धन्‍छ्‌याबा, ङन्‍दा ह्रुप तबा त योग्‍यला ङनी आरे। ओजिलमा प्रभु ह्राङसे चु दुःख थालउ, तिले भिमा ङा योग्‍यला आरे। तिले भिमा ह्राङ शक्तिशाली मुला। सु फन्‍ना लबाला लागिरी ह्राङ ङाला दिमरी धोखतोःबान आरे। ह्राङसे चुग्‍यामसे सुङ जे सुङ्सैनोन, बचन जे सुङ्सैनोन थे फन्‍ना। चुह्रङ्बा विश्‍वास। आइन? तिले भिमा थेसे येशूला विश्‍वास थेसे था तजी। खाह्रङ्ले था तजी भिमा, ह्राङलान अनुभवग्‍यामसे। कप्‍तानना अनुभव तिग मुला? थेएनोन अधिकार याङ्बा। ओइलम येशूला अधिकारदेन थेसे ह्राङला अधिकार थेरी दाँजो लबा मुला। येशूला अधिकार सुसेर म्‍हना लबा, फन्‍ना लबा, मङमुङ तेःबा, आइन, सिबा म्‍हिदाएनोन सोना लबा थे अधिकार मुला भिबा थे कप्‍तानसे था तजी। तिले भिमा थेला अनुभव मुला। थेला अनुभव खात मुला भिमा चा थेनोन सिपाहीदुगला कप्‍तान चिमु। ओच्‍छे थे थोरीनोन थे भन्दा घ्रेन कप्‍तान टिम। आइन? थेसेनोन सदन तिग लजी भिमा चा थे अधिकाररी टिबा। ह्राङला हाकिमसे निउ भिमा निबा, खउ भिमा खबा। ओच्‍छे थेला धिरी मुबा सिपाहीगदेदाएनोन थेसे निउ भिमा निबा, खउ भिमा खबा। ह्राङनीदा गाते था मुजी था रे, चु आर्मी शासन भिमुला नि। आर्मी शासन भिबा चा लउ भिमा लतोःबा, टिउ भिमा टितोःबा, चउ भिमा चतोःबा। थेरी ङाइ आखम, ङा सुगजी, ङादा म्‍हेर्बा खजी, ङादा फोक्रेन्‍जी भिल तमारे। लउ भिमा थे लनोन तोःबा। थे चा आर्मी शासन। थे थोला हाकिमसे लउ भिमा थे तेला लउ। थेसी लमा चु आर्मीलाएनोन ह्राङलान उदाहरण, ह्राङलान अनुभव थेसे तिग पाङ्जी भिमा चा ङा थोरीनोन चुह्रङ्बा हाकिम मुला, ङा भन्दा घ्रेन अधिकारला म्‍हि मुला। थेसे पाङ्‌माहेन्‍से ङा भ्रनोन तोःबा, थेसे चु लउ भिमा ङा लनोन तोःबा। ओच्‍छे ङाला थोरी झन ङाला धिरीनोन मुला म्‍हिगदे, सिपाहीगदे। आइन? ओच्‍छे सिपाहीगदेदा ङाइ थेरी निउ, थे थेरी निमुला। चुरी खउ भिमा चुरी खमुला। थेन्‍दुसे ङाला आदेश ङ्यान्‍तोःबा। थेन्‍दुसे ङाला आदेश पालन लतोःबा, है? चुह्रङ्बा चा थे आर्मीला थे उदाहरण पिन्मुला चुरी ओच्‍छे थे तेरो कप्‍तानसे। नेपालरी य्‍हाङला नेपाल आर्मी मुला, अर्को संसाररीनोन मुला, अमेरिकारीनोन मुला, क्यानाडारी, चु जम्‍बुलिङरी जम्‍मान य्‍हुल्‍सारी थे आर्मी मुला। आर्मीलाएनोन जम्‍मान आर्मीला ह्राङ ह्राङला थे समूहला हाकिम तमुला, कप्‍तान तमुला। ओच्‍छे तिग तबरी हुन्छ, इजा आर्मीसे, सिपाहीसे, इजा बिदाला धुइरी इजा नेपालरी विशेष गरी दसैँ तिहाररी थेसे ह्राङला हाकिमदा बिदा ह्रीमुला। साहब, चु दसैँरी ङा दिम नितोःजी, घर नगएको 2-4 वर्ष भयो, यो पटक चाहिँ गएर आउनु पर्यो साहब, भिसी थेसे बिदा ह्रीबा। जब थेला कप्‍तानसे तिमीले ल, कति दिनको लागि जान्छौ त केटा? भिमेन्से ओच्‍छे साहब, अब पुर्नेसम्म त बस्नु पर्ला, पुर्नेसम्म त टिका नै हुन्छ, टिकाको भोलिपल्ट चाहिँ म आउँछु नि साहब, त्यतिसम्मको लागि बिदा दिनु पर्यो। भिमेन्से ओच्‍छे साहबसे तिग पाङ्ला भिमा, ल ठिक छ, तिमी गाउँमा जाने नै भयौ, तर फर्केर आउँदाखेरि एउटा कुरा ल्याउन नबिर्सी। त्यो भनेको चाहिँ तिमीले, के अरे, फर्केर आउँदाखेरि चाहिँ मलाई त्यो छिर्के मिर्के भाले लिएर है भिसी पाङ्मा लिच्‍छा। जमाहेन्‍से ओजा सिपाही नाम्‍सारी निजी, म्‍हेनिङ धाङ्जी, चबा थुङ्बा, परिवार भेटघाट लजी। दोःसी खमा धुइरीमी साहबसे तिलुन तिग पाङ्जी भिमा ओजा छिर्के मिर्के भाले भतोःबा। नाम्‍सारी म्‍हाइजी आस्‍याप्‍नी, भालेम याङ्जी। तर जम्‍मा कोही म्‍लाङ्गै, कोही वाला, कोही तार। भालेम प्रशस्तन मुला, तर छिर्के मिर्के भाले आस्‍याप्‍नी। तर तिलोनी साहबला आज्ञा तिग मुला, आदेश तिग मुला भिमा चा आइ दोःसी खमा धुइरी छिर्के मिर्के भालेन भउ है। जमाहेन्‍से ओजा सिपाही इजा सात गाउँ सात टोल नौ गाउँ नौ टोल म्‍हाइसी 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 ओच्‍छे छिर्के मिर्के भाले भसी खबा। जमाहेन्से ओजाला कप्तानसे स्याबास केटा तैँले ठिक गरिस भिसी थेत्ताङ्बा। आर्मी शासन भिबा थ्याङ्बा तमुला, आज्ञा भिबा। भालेजी मुसिया धबा तर खत्ता भाले बो बिजेन तुरी साप्सी। हो चु अनुभव चु कप्तानदा मुबा। तिले भिमा थेसे थेला सिपाही दुक्ता चु बाउ भिमा थेनोन बाबा, थे बाउ भिमा थेनोन बाबा, चुरी निउ भिमा, थेरी निउ भिमा थेरी निबा, चुरी खउ भिमा चुरी खबा। ओजिलमा थेसे तिग गोजिन, ओहो, ङा ह्रङ्बा म्हिला मी चुह्रङ्बा आदेश मुला भिसम चु परमेश्वरला झा परमेश्वर इनोन हिन्ना। येशूदा मी चुह्रङ्बा अधिकार मुला, थेह्रङ्बा माङमुङदा, थेह्रङ्बा सुख स्यादा प्रभुसे चुग्यामसेन निउ, चुदा फानो भिसी सुङ्जी भिसी ताम ङ्यान्नोन ङ्यान्बा नि। तेलियन चु अधिकारला ताम हिन्ना। ओजिलमा चुह्रङ्बा ताम पाङ्माहेन्से येशू बडो तिन छक तजी, थरी उदेक तजी प्रभुदाएन। उदेक चु तजी कि चुह्रङ्बा विश्वास मी ह्राङलान य्हुलला म्हिगदेसे, यहूदीगदेसे, इस्राएलगदेसे विश्वास लनी। हँ? प्रभु येशू चा प्रभु हिन्ना। चुसे आश्चर्य गे लमुला। चुदा पवित्र आत्माला शक्ति मुला। चुदा परमेश्वरला शक्ति मुला, अधिकार मुला भिसी यहूदीगदेसे चुते विश्वास लनी भिसी। तर चु म्हिसे ङादा चु ङाला अधिकार थोरी चुह्रङ्बा घ्रेन विश्वास लजी चुसे भिसी ह्राङथेन छ्याम छ्याम भ्रबा म्हिगदेदा प्रभुसे सुङ्जी। ओच्छे चुरी अचम्मला बात चा तिग मुला भिमा चा चु जम्मान दाइसे इजा स्यार लो न्हुप च्यान जम्मानग्यामसे खबा म्हिगु म्हिगु दुर तिग चा। दाइसे थेन्दुक जम्मान खला, ङा मुबारी खला, आइन? परमेश्वरला अगाडि खला। ओच्छे जम्मासेन अब्राहाम, इसहाक, याकूबला परमेश्वरदेन छ्याम थेन्दुकसे तिग लजी चा छ्याम छ्यामनोन भोज चला। भिमेन्से दाइसे प्रभुरी येशूला अगाडि खालै म्हि घ्रेन, खालै म्हि जजा आरे, खालै म्हि यहूदी आरे, खालै म्हि गैर यहूदी आरे। जुन चाहिँ येशूला शक्तिदा विश्वास लबा, जुन चाहिँ येशूदा अधिकार थोरी विश्वास लबा, थे म्हि अब्राहाम, इसहाक, याकूबला परमेश्वरला जजाकोला दुक दोबा, थेला सन्तान दोबा। तिले भिमा थेन्दुकसे छ्याम छ्यामनोन चतोःबा, है। ओच्छे धिरी तिग सुङ्बा भिमा चा, 12 पदरी, तर स्वर्गला य्हुल्सारी चितोःबा ल्हानान इस्राएल य्हुल्सागदे चा। जुन म्हि चा टितोःबा मुला, जुन म्हि चा ङाच्छान यो स्वर्गला य्हुल्सारी ततोःबा, थे म्हिगदे चा दोपदोप ग्लारी भ्याङ्ला, माङ्ग्यार लच्यो, है। जुन म्हि चा तोटी स्वर्गला य्हुल्सारी चितोःबा, जुन म्हि चा चियातोःबा, चियातोःबा म्हिगदे चा, इजा स्यार लो न्हुप ज्याम ज्यामसे जम्मान ग्यामसे दोखासिनम अब्राहाम, इसहाक, याकूबला परमेश्वरदेन थे छ्यामनोन टिसी चप्बा दोङ्बलाला भोजरी जुन चा थे गैर यहूदी म्हिगदे, अयहूदी म्हिगदे, परमेश्वरदा ङोआसेबा म्हिगदे, आइन? भोटङ भोटङ म्हिदुक चा फेरि धोखबा। तर जुन जुन म्हि चा धोखातोःबा, ओजा म्हि चा धोखा, ओजा म्हि चा ह्राङसे किन मङग्यार दोपदोप गेर ओत्ता भ्याङ्ला, तिले भिमा थेसे येशूला अधिकारदा विश्वास लनी। येशूरी मुक्ति मुला भिसी थेसे विश्वास लनी। आइन? थेतबासेलमा तिग तजी भिमा चा, ओजा म्हिगदे चा जम्मान येशूला अधिकारदा सेबा म्हि, ङोसेबा म्हि, विश्वास लबा म्हि जम्मान परमेश्वरला सन्तान दोबा तजी। ओच्छे जुन जुन म्हिसे, चाहे थे यहूदी तगै, चाहे गैर यहूदी तगै, जुन म्हिसे येशूला तिरो शक्तिरी अधिकाररी विश्वास लबा, थे म्हि चा तिरो अब्राहाम, इसहाक, याकूबला परमेश्वरदेन तिरो थेन्दुगु चबारी आखम्बा, थेन्दुगु वाङ्बारी आखम्बा। ओजिलमा चुह्रङ्बा विश्वास म्राङ्माहेन्से येशूसे तिग सुङ्जी भिमा चा, एला गे लबा कोला एला ङाइ पाङ्जी, दाहेन्से थे खम। ओतेबे बिन्ती लजी, तर येशूसे लल, ठिक मुला, अहिले घ्रेन विश्वास टिमो, ङाइ पाङ्सी पिन्जी लु। दाहेन्से एला थे सुखबा नोकर फन्गै, फन्जी लु, भिसी येशूसे थेरी बचन सुङ्बा आरे। थे तिग सुङ्जी येशूसे भिमा, 13 पदरी, जमाहेन्से येशूसे थे कप्तानदा, "ए निउ, एसे विश्वास लबा ह्रङ्नोन तगै।" ल च्यागो। एसे विश्वास लबा ह्रङ्नोन तगै। आइन? कप्तानला विश्वास तिग मुबा? प्रभुसे बचन सुङ्जी भिसम, ङाला नोकर फन्ना, ङाला नोकर खम्ला, बिते नङग्यामसे विश्वास मुबा। ओजा विश्वासदा कदर लसी येशूसे तिग सुङ्जी भिमा चा, एसे तिग विश्वास लबा मुला, ओजा विश्वास अनुसार तगै। आइन? ओजिलमा चु तिग मुला भिमा चा, येशू प्रभुला अधिकार, जम्मान थोरीन, सुखबाथोरीनोन प्रभुसे अधिकार लबा, पापथोरीनोन अधिकार लबा, मङमुङथोरीनोन अधिकार लबा, आइन? जम्मान कङ या चलवा तबा, सुस्या खबा म्हिदुकथोरीनोन अधिकार लबा। तिले भिमा येशूदा थे अधिकार मुला, येशूदा थे शक्ति मुला। तिले भिमा येशू परमेश्वरला झा अथवा परमेश्वर हिन्ना। ओजिलमा ओजा कप्‍तानना ह्रङ्‌बा विश्‍वास तिनी य्‍हाङला मुला गे आरे। य्‍हाङला अनुभव खत्तम मुलेस्‍याम तिनी, है, य्‍हाङला विश्‍वास खत्तम मुलेस्‍याम य्‍हाङदाएनोन तिनी प्रभुसे एला रो, एला सु फन्‍जी भिसी येशूसे पाङ्आतोः क्या। येशूसे सुङ्नैनतोः। तिले भिमा ह्राङसे चु भन्‍दा ङाच्‍छाला थे इजा 12 वर्षहेन्‍से का बगत तबा, तेरो, थे म्रिङकोला, थे फन्‍बा, थे कथा च्‍याजी भिसी थेरी प्रभुसे तिग सुङ्जी? ए झामे, एला विश्‍वाससे एदा फन्‍ना लजी। थेरीनोन येशूसे, ङाला ङामरी चु खजी, चु म्रिङम्‍हेमे खजी, चु फन्‍गै भिसी येशूसे थेरी आज्ञा लनी। है? तर तिग मुला, तिग मुबा चा, ओजा म्रिङम्‍हेमेदा न्‍हङग्‍यामसेन विश्‍वास तिग मुबा चा, येशूला ति क्‍वान्‍ना झोधोना फुर्जी भिसम, ङा फन्‍ना भिबा विश्‍वास मुबा। ओजा विश्‍वाससेन ओजा तिरो, ओजा म्रिङम्‍हेमेदा फन्‍जी। ओजिलमा येशूसे तिग सुङ्जी? एला विश्‍वाससे एदा फन्‍ना लजी। ओजिलमा येशू पहिले चाहिँ तिग चा ताम थाजी भिमा चा, येशूदा थे अधिकार मुला। येशूदा थे शक्ति मुला। तिग शक्ति मुला भिमा, येशूदा य्‍हाङला समस्या समाधान लबा, येशूदा य्‍हाङदा य्‍हाङला स्‍हुस्‍यार म्‍हाना लबा, मङमुङ ताप्‍बा, थार्बा पिन्‍बा, स्‍वर्गला य्‍हुल्‍सारी थेदेन छ्‌याम चिम्‍याङ्बा, चम्‍याङ्बा अधिकार चा प्रभु येशूदा मुला भिबा य्‍हाङला न्‍हङग्‍यामसेला विश्‍वास ततोःला। जम्‍मान लोङ्‌बा ढोबागदेदा येशूग्‍यामसे जे ताप्‍बारी खम्‍मुला भिबा ताम चा तिरो, थे ह्रङ्‌बा शक्ति, थे ह्रङ्‌बा अधिकार येशूदा मुला भिबा ताम चा य्‍हाङदा थे कप्‍तानदा खाह्रङ्‌ले ह्राङला अनुभवग्‍यामसे खजी, वट्टङबन य्‍हाङला त्यो अदितिर अनुभवग्‍यामसे तिग खजी चा य्‍हाङदा विश्‍वास खतोःजी। आइन? य्‍हाङसे याइरसला झामे इजा फन्‍ना लबा ग्‍लारीनोन येशूसे सुङ्बा मुला थे मर्कुस तिरो, मर्कुस 5ला, तिरो इजा 40 हेन्‍से य्‍हाङसे मर्चा जुन थेरी अझ याइरसदा परमेश्‍वर येशूसे सुङ्जी, एसे विश्‍वास चे लौ। थालोङ्गो, एसे विश्‍वास चे लौ। आइन? होइलमा विश्‍वास चु ते घ्रेन हिन्‍ना। तर य्‍हाङसे होजा विश्‍वास खङरी लबा सेम तिनी। य्‍हाङसे प्रभु थोरी लबान मुला कि य्‍हाङसे कोइ इजा तेरो, इजा चङ्गै दाता भिबा य्‍हाङ अनेक किसिम तिन्‍ना मी थरी थरी म्‍हि दुख मुला, चर्चरीनोन आइन? खाइमीन य्‍हाङ इजा बोन्‍बो हुइ स्‍युत परि निबा ह्रङ्‌बा, लामादा स्‍युत परि निबा ह्रङ् रे, ओहो, थे म्‍हिदा चा तिग्रो, थे म्‍हिसे प्रार्थना लमा, सु म्‍हाबा लरो, भिबा ताम थेःसी य्‍हाङ ओजा म्‍हिला लिच्‍छा लिच्‍छा भ्रमुला। तर वास्तवरी चुमी आइन बडिम, बाइबल छिमी। परमेश्‍वरला बचनसे तिग सुङ्जी भिमा, एसे विश्‍वास लबा अनुसारनोन तगै। एसे जे विश्‍वास लबा, ङा त शङ्का मुसम शङ्का तबदे ङा आमाबा ताजी, चुले अर्थ होजा। ङाला विश्‍वास खत्तम मुला स्‍याम। शङ्कालु विश्‍वास मुला कि, कमजोर विश्‍वास मुला कि, बलियो विश्‍वास मुला कि, मझौला तरिकाला विश्‍वास मुला कि, खत्तम विश्‍वास मुला स्‍याम। थेनोन विश्‍वास अनुसार ङाला ज्ञात तबदजी। तर चु कप्‍तानना खत्ता विश्‍वास मुला भिमा चा एकदम बलियो विश्‍वास, एकदम निश्‍चित तबा विश्‍वास, तिले भिमा थेदा अनुभव मुला। ङाला सेना दोसे, ङाला आर्मी दोसे, ङाला पुलिस सिपाही दोसे, ङाइ थेरी निबा थेरी निबला, चुरी खबा चुरी खबला भिसमी चु भन्दा घ्रेन अधिकार मी येशूला मुला नि छिमे। होइलमा ङादा फन्‍ना लबा, ङाला नोकरदा फन्‍ना लबा चा येशून हिन्‍ना। आइन? वो त घ्रेन विश्वास मुबा। होइलमा वो त विश्वास, घ्रेन विश्वास लबा लमा येशूसे तिग सुङ्जी हुन्छ? एसे जस्तो विश्वास लबा मुला थेह्रङ्बान तगै। आइन? होइलमा य्‍हाङला तिनी त य्‍हाङला विश्वास, य्‍हाङ खम्बातेन आखम्बा भित्र य्‍हाङला विश्वास त तमिन्‍ना। हँ? येशूसे नासरतरी घ्रेन घ्रेन गे आलनी। तिले म्‍हिदुर विश्वासन आरेबा। आइन? होइलमा तिनी य्‍हाङला विश्वास खत्तम मुला। आइन? य्‍हाङ तिनी सुखबा गेमसे आमाबा, य्‍हाङला समस्या समाधान आतबा, समाधान तसेन जजागिक जे तबा, पुराना आतबा, आइन? य्‍हाङ असफल, तेरो सफल आतबा, सफल तसेन जजागर जे सफल तबा। चु ताम कारण ताम गिनु चुनैन कि य्‍हाङला विश्वास थेह्रङ्बा कप्‍तान ह्रङ्बा मुला गे आरे। आइन? तिले हुन्छ य्‍हाङला प्रभु येशू चा शक्तिशाली परमेश्वर, अधिकार प्राप्त, अधिकार मुबा, जम्‍मान भन्दा घ्रेन परमेश्वर य्‍हाङला येशू मुला। होजिलमा य्‍हाङसेनोन तिनी तिखेप य्‍हाङला जीवनदा य्‍हाङसे च्यागे ङाला विश्वास खत्तम मुला स्‍याम। तिनी ङाला समस्या तिले समाधान आतनी। आइन? चुमी ङाला विश्वास ताम देमनी। आइन? ओजा 12 वर्षहेन्‍से का बगत तबा म्रिङमी होइन थेलान विश्वासग्‍यामसे ओजा थे फन्‍बा हिन्‍ना। चु कप्‍तानना नोकरएनोन कप्‍तानना विश्वासग्‍यामसे फन्‍बा हिन्‍ना। भिसमी तिनी ङाला विश्वास खरङ मुलस्याम, ङाला जजाबा विश्वास हिन्सम जजाबा जे समस्या समाधान तबा तजी, हैन? ठिक्क ठिक्क जेले विश्वास मुबा हिन्सम होतान जे न तबा तजी, हैन? प्रभु येशू ङाला एकदम शक्तिशाली हिन्ना, थेन ङाला अधिकार याङ्बा परमेश्वर हिन्ना, थेसेन चु जम्मान ङाला थेसे लनोन तोला, थेसेन लला भिबा ङाला विश्वास हिन्ना, जम्मा पूर्ण रूपसे परमेश्वर य्हाङदा य्हाङला जम्मा जम्मा समस्या समाधान लबा, हैन? थेतबासेलमा य्हाङसे तिनीला चु परमेश्वरला वचनग्यामसे य्हाङसे लोप्तोःबा ताम तिग मुला भिमा चा, दाहेन्से प्रभु येशूरी खालै घ्रेन, खालै जजा, खालै यहूदी, खालै गैर यहूदी भिबा आरे। दोस्रो ताम चा येशू शक्तिशाली परमेश्वर, जम्मान थोरी अधिकार लबा परमेश्वर हिन्ना। तर होजा जम्मान थोरी अधिकार लबा मुला भिबा ताम चा य्हाङला सेम न्हङरी विश्वास मुला कि आरे? य्हाङला विश्वास चा म्हि थोरी आहिन। य्हाङला विश्वास चा इजा संसार जम्बुलिङला इजा थोक दुगु थोरी आहिन। सामान दुगु थोरी, म्हि थोरी, अझै इजा सम्पत्ति थोरी, पैसा थोरी, हैन? थेह्रङ्बा आहिन। तिली भिमा चा चुरी तिग पाङ्जी भिमा चा य्हाङला विश्वास चा पूर्ण रूपले येशू थोरी थान्जी भिसम येशूसे य्हाङदा सुङ्बा ताम चा तिग मुला भिमा चा एसे विश्वास लबा अनुसारनोन तगै। होइलमा तिनी य्हाङ खत्ता गे तबा, प्रभु येशूग्यामसे खत्ता मोलम याङ्बा भिबा ताम चा य्हाङला विश्वास खत्ता मुला। य्हाङला विश्वासग्यामसे धप्सी, य्हाङला विश्वासग्यामसे कोइसी, है, य्हाङला विश्वाससे कोइसी परमेश्वरसे य्हाङदा मोलम पिन्बा। थेतबासेलमा य्हाङसेन तिनी कप्तानला ह्रङ्बान विश्वास थान्गे, हैन? प्रभु येशूरी शक्तिशाली मुला। ङाला जम्मान समस्या समाधान लबा, ङादा रोग भोगसे म्हाना लबा, हैन? फाड्ना लबा, मङमुङग्यामसे ङादा छुटकारा पिन्बा, हैन? समस्याग्यामसे छुटकारा पिन्बा, विभिन्न कुलतग्यामसे छुटकारा पिन्बा, व्यभिचार दुराचारग्यामसे छुटकारा पिन्बा, लोभ, बोमो, हैन? रिस, राग, घमण्ड मुला दान्दे मी य्हाङदा मा, हैन? ये जम्मानग्यामसे छुटकारा पिन्बा चा येशू प्रभु जे हिन्ना, हैन? होइलमा तिनी ङा कप्तानला ह्रङ्बान इजा घ्रेन विश्वास थान्जी भिसम प्रभुसे ङादा चुनोन सुङ्ला कि दाहेन्से एला विश्वास अन्छारनोन एदा तगै, हैन? होइलमा प्रभुसे सुङ्बा भन्दैनोन य्हाङसे खत्ता विश्वास थान्मुला, थेनोन विश्वास अनुसार य्हाङदा तगै, य्हाङनी ह्राङनीदाएनोन थेह्रङ्बा विश्वास तगै, ङालाएनोन थेह्रङ्बा विश्वास तगै। होइलमा सदन तिग चा थे कप्तानदा ह्रङ्बान प्रभुसे य्हाङदा सुङ्बारी खम्गै, ओच्छे य्हाङला विश्वास अनुसार य्हाङसे घ्रेन विश्वास थान्बारी खम्गै कि य्हाङसे घ्रेन घ्रेन गे लबारी खम्गै। हालेलुया। लमा चु ह्राङनीदा जम्मादान परमेश्वरसे मोलम दोन्गै भिबान चु वचन चुरी थान्ना। बाँकी धुइ दोःसी य्हाङला मदन आस्याङ, पास्टर मदनसे किन्ना, पास्टर मदन आस्याङ ङाइ धोना। धन्यवाद। लासो थुजेछे जम्मादान जय मसीह। लासो जय मसीह, जय मसीह। य्हाङला एकदम पास्टर बुद्ध घिसिङ आस्याङदा परमेश्वरसे मोलम दोन स्युके साँचिन। शक्तिशाली परमेश्वरला छोन्बो वचन पास्युजी है। येशू ख्रीष्ट